Dorang ja bilang, kalau dingin kata, malam-malam atau amper siang dingin, itu kata mau panas, mau panas. Oh, iya. Mar, kalau dingin malam-malam di amper siang, berarti cari pasangan. Ma torang pe topik hari ini peringatan Hari Bidan, Bidan Nasional, Nasional. Kalau Jadi ini komitmen IBI. IBI, Ikatan Bidan Indonesia. Indonesia. Jadi kalau tu bidan-bidan itu kan biasa bidan torang ja lia di puskesmas, ada de pe bidan, iya to, bidan umpamanya untuk melahirkan, ada bidan, bidan anak, ada banyak juga itu ja lia dang, ada tu bidan-bidan kurang, bidan kadang-kadang tre dorang tu lebe jago daripada ses-ses dang. Jadi, ini Hari Bidan Nasional ini diperingati setiap tanggal 24 Juni di Indonesia. Iya. Jadi, momentum ini berkaitan erat dengan lahirnya Ikatan Bidan Indonesia, IBI, IBI, pada tahun 1951. Jadi, ini sebagai bentuk penghargaan kepada bidan-bidan ini to, atas dong pe dedikasi, iya, untuk meningkatkan kesehatan ibu dan anak di seluruh Indonesia. Iya. Kadang-kadang juga ada kalau di kampung-kampung dang, Tin, ada tu bidan tu, dia tre so ja buka praktek sandiri. Di pa torang ada? Iyo, pa torang le di kampung di Airmadidi sana ada. Ses Vera, ta pe cucu cuma ja bawa di situ. Dorang ja pangge ses. Aduh, ses. Aduh, kadang-kadang dia, "Aduh, aduh, aduh, pi jo pa bidan, pa ses ini." Iyo. Oh, dibilang bidan ini, dong bilang. Bukan katu mo remehkan juga tu dokter-dokter. Nyanda, nyanda. Kadang-kadang dorang ni itu berpengalaman lagi, kadang-kadang to. Itu orang cocok juga, to. Aduh, kita nyanda cocok. Tergantung cocok, no. Cocok, cocok, kalau mo pi di sana cocok. Sama dia bilang ini kan juga terkait juga dengan rumah sakit. Rupa ini baru-baru kan sekarang torang pe Rumah Sakit Kandou, so ada de pe, so ada de pe direktur baru. Iyo, iyo, so lantik dari berapa hari lalu. Pak Starry Rampengan. So berapa hari lalu da lantik. Deng de pe direksi-direksi samua, samua, kang. Jadi memang katu dorang ini, dorang langsung, apalagi de pe direksi kan, tu hari kan ada terima, apa dong bilang, ada terima informasi mungkin yang nyanda talalu mengena di hati. Nah, sekarang katu udah Pak Direktur Utama Rumah Sakit langsung beking rapat. Ada sama deng tu hari do, tu dorang bilang pa Tinde, Utu di Baober. Dorang, "Oh, rumah sakit katu de pe pelayanan so bagus, cuma dia pe parkir talalu mahal." Iyo. Iyo to, parkir lengkali so nintau mo parkir di mana, oto so pe banyak skali, lahan parkir kecil. No, ngana bayangkan jo itu, apa, perawat, itu dokter. Kong dong bawa oto satu orang satu. Ah, itu, ah. Ele pasien pe oto so bole parkir. Cuma dorang pe oto tu bole parkir. Iyo. Kalo dong bawa satu orang satu, bagimana? Jadi ini lanjut di apa ini hari, bidan, peringatan Hari Bidan. De pe makna dan tujuan peringatan ini, Hari Bidan Nasional ini, de pe makna mendalam sebagai bentuk penghormatan, iya, jasa bidan dalam mendampingi proses kehidupan manusia sejak dini. Jadi, merujuk pada penjelasan ini Kementerian Kesehatan, Kemenkes RI. Kemenkes RI. Jadi, bidan memiliki peran penting dalam upaya penurunan angka kematian ibu dan bayi. Ha, itu, no. Kadang-kadang juga, iyo, kan, terutama kan di wilayah-wilayah terpencil, terpencil, itu yang sulit mo jangkau itu ndak ada dokter. Ah, betul sekali. Deng de pe fasilitas kesehatannya talalu lengkap. Di situ bidan-bidan itu berperan. Iyo. Utu pernah lia dang ini dang di kampung, waktu Utu masih tinggal di Airmadidi sana. Ada kasiang tu bidan kampung, dia ator tu tanta ini, dia hamil to. Nah. Jadi mungkin tu adik da tasalah apa, ada dia taputar itu, iyo, atau malintang. Iyo, dia ator. Kong dia uru. Utu bilang, Kita pe kaka bagitu. Iyo, untuk, so banyak skali dia da se lahir. Bidan kampung. Untuk tanya bagini, "Ih, so tua dia, dia lulusan kedokteran tahun berapa?" Dong bilang, nyanda. Nyanda, dia cuma bidan kampung. Bidan kampung. Oh, bagitu dang. Mar memang katu kalo apa torang juga, kadang-kadang juga di, betul Tinda bilang, iyo, di tampa-tampa terpencil, jauh dari puskesmas. Kong nda ada dokter, tu bidan-bidan yang berperan, no, di situ. Tapi bidan juga itu ada juga bidan yang memang katu skolah. Iyo, to ada dorang pe apa, dorang, ilmu. Iyo, ilmu dang untuk dorang pe apa, untuk kesehatan. Jadi katu, apa, ada juga, pemerintah kan dorang apresiasi pa bidan-bidan, iya, dorang kase bidan teladan, to? Dia pilih, "Oh, ni bidan ini bagus," jadi dia dapa penghargaan, iya, bidan teladan. Dia itu pernah menolong orang ini, iya, dia biar amper siang dong pangge pe apa dong pigi. Tetap dia pigi. Tapi bidan-bidan sekarang, Tin, sama yang apa, ada sekarang kok ada dorang ja bilang nurse, to? Iya. Ada nurse, ada, dong ja pangge rupa perawat dang bagitu. Ah, sekarang itu so setengah mati se bedakan mana tu bidan, mana tu nurse, mana tu depe perawat. Jadi so kurang sama dang samua. Mar yang penting itu depe pelayanan memang musti bagus. Iya, pelayanan yang bagus tu. Walaupun dia cuma bidan di puskesmas. Biasanya kok tu bidan-bidan cuma kerja kesian di puskesmas. Di puskesmas, iya. Kebanyakan, tapi banyak juga yang kerja di rumah sakit. Di rumah sakit. Mar itu yang di apa no, di daerah-daerah terpencil no, iya, itu untuk dorang di puskesmas-puskesmas dong pegang. Biasa yang ja pegang di puskesmas itu bidan-bidan to, bidan-bidan. Dorang kok bukan apa depe pengalaman. Apa tu ya, ada juga tu yang sekolah yang sudah punya titel, iyo tu umpamanya ada jadi titel kemari, ada yang jadi master, M.Kes., master kesehatan. Ya, banyak. Ada kan tu orang-orang yang mampu dang. Dorang yang mampu, setelah habis melahirkan, iya, dorang pangge tu bidan untuk da bawa di rumah. Di rumah untuk mo se mandi ade, urus mo dang, urus tu bayi, to, dan apa gitu, Dorang bilang, sedang apa tu, kalo pusar apa bagimana itu, dorang bilang, itu bidan le ja urus itu dang, tali pusar bagitu dang. Sebelum dia jatuh, to, itu. Bidan katu lebe tau ator to dia, kalo mo se mandi dari sini supaya nyanda tu ade pe mata nyanda mo kena sabung. Rupa kalamari kita pe cucu, dia kase yang bato, depe bringus na kaluar, pangge no, pangge bidan, bidan, tapi ya itu duka yayasan. Kong datang di rumah. Jadi dia terapi, dia uru apa samua, iya, itu no. Kong dong bilang, "Pangge jo ses," kata pa dia. Oh, ses pa dia dah. Dorang yang punya keahlian. Iyo, betul. Jadi pangge di rumah, Jadi kadang-kadang juga katu dorang ja bilang, "Ah, so, torang jangan selalu, apa, menganggap enteng dang pa dorang." Kadang-kadang juga kayak, "Deh, cuma bidan." Iyo. Pangge kok dokter. Dorang ja pandang enteng, pandang enteng. Pandang enteng. Dorang harus hargai katu dong pe profesi, iyo, profesi bidan. Kan torang harus memahami depe cakupan layanan yang dia kase, iyo, yang dia berikan ke masyarakat, iyo, begitu. Lantaran bidan juga kan kalau di rumah sakit, dorang juga sama deng ulang, sama dorang dang dengan nurse, sama dengan perawat-perawat yang lain. Jadi dorang petugas sama untuk kan menyelamatkan orang-orang yang sakit. Iya. Apa, kase, mo kase supaya bisa katu lebe bagus. Ada juga tu bidan-bidan lain dang, Tin, apalagi kalo di kampung-kampung. Jago skali ja ba ator, ja ramu tu obat-obat. Iya, umpamanya obat ini dicampur ini. Tradisional. Iyo, tu tradisional, tradisional. Jadi memang katu apa? Karena apa? Dorang itu ada iko pendidikan, pendidikan, bukan nyanda. Betul. Bukan dia otodidak. Asal tau dang. Nyanda. Iyo. Dorang ada iko-iko pendidikan. Jadi memang katu samua ada tu umpamanya, oh, ini campur ini, jadi bagini. Jadi ngana kalo tapi kakak di Sanger, iya, orang ja pangge, oh, mo melahirkan. Dong kase apa? Kase seng, kase kayu. Iyo. For apa itu, Tin? Maksudnya seng for bangun rumah. Oh, mo bangun dang. Kase kayu-kayu untuk bangunan. Iyo, lantaran katu dorang kalo kase, kadang-kadang juga kase ubi, ubi, kase pisang. Lantaran kurang dorang ucap. Kadang-kadang dorang kan mau terima doi. Iyo. Jadi masyarakat bilang, "Apa tu mo kase?" Ah, kase jo torang pe. Nah, ada pisang talebe, kase sana pisang, baras. Oke. Mar sebenarnya dorang lebe ahli kalo mo bilang mo melahirkan. Ah, jago kok dorang. Aduh, jago. Untuk da lia tu hari dia da uru kong dia ator, oh sudah. Ih, langsung. Pertama katu memang katu kalo hamil dang, kong tasala apa, saki kote kang. Sama dia itu anu waktu da hamil. Jadi ada orang ator dang tu puru supaya tapulang ulang.